Irkoy suujo da hallaso da albarka ma tabbata araŋ ga, A ci ga Beero dudulo jama kulu. A ci ga Beero dudulo nangu no kaŋ A ci ga Beero kaŋ ka ci Zurmata Sata, Association Culturelle Internationale. Zurmata Sata no kaŋ tun ka kay nga ma Ayneha ciina da naamo funandi. I ga bay mo, ciine si hin ga funa da manci ga caw no. Ciine si hin ga funa da manci ga hantum no. Wo-din ma ga, a na dudal ka taray kaŋ ra alfagey go, taalibey go, bora kulu go, i ga cawandi, borey ma du ka ma ngey ciina, borey ma du ka waani ngey ciina, borey ma du ka waani ciina hantumo da ciina cawyaŋo. Zama boro si hin ka te bayray kooni da manti boro ciina no boro caw, a ra no boro ga hin ka te bayray kooni beeri. Iduɲɲa bayray kooney kulu laabaarey kaŋ i ga du yaŋ ga, ngey ciiney ra no i caw. Iri mo iri ciina manti ciine faala no. Ciine no kaŋ ga beeri, a ga yulwa. Wo-din se, A ci ga Beero mana di ka boro kulu naŋ kala day boro kaŋ di ka nga boŋ naŋ. A mana boro kulu ka waani, kala boro kaŋ na nga boŋ ka waani. Ayneha naŋ kulu kaŋ a go, A ci ga Beero gonda ni muraadu, yaadin ga ni mo, ni ma te A ci ga Beero muraadu ka du ka ciina da naamo funandi. Wo-din ma ga, iri ga hã iri alfaga Alkayru Adamu ga, haya kaŋ a sambu ka hunkuna a m'a toonandi jama do. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hunkuna iri go do han taji zaari. Annasaara hando kaŋ se i ga ne Zanbiye, a jirbi 25, jiiri 2020. Iri ga alsilaama kulu barka kaŋ Irkoy ye kande iri, iri hinkuna iri wane dudulo boŋ, iri ma ka ga du haŋ kaŋ iri tonton borey se. Iri haniizo kaŋ bisa cawo banda, haniizo kaŋ bisa iri caw biiriizo kaŋ se i ga ne le. Nga nda nga masday kaŋ iri daŋ care ga ga du cawiize. Cawiizey iri n'i daŋ care ga iri du sanniize, sanniize yaŋ kaŋ ra le biiriizo go. To, hinkuna Irkoy ye kande iri, iri ga caw araŋ se biiriize kaŋ se i ga ne te. Da Irkoy nin no lokaci, iri ga ye ga tonton araŋ se wo kaŋ se i ga ne ce. Amma hala iri ga koy ga ka ga iri tirey daaru, iri ga hã taalibiizey ga, i ma daŋ tuuri boobo kaŋ ga naŋ bora kulu ga di, iri ma iri cawo te. Assalamu alaykum, iri koy ka. Da iri ye ka iri cawo ga, iri ka araŋ se biiriizo kaŋ se i ga ne te cawyaŋo. Iri ga sintin da iri cawo, iri gonda te, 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 ta, ta, to, to, ti, ti, tu, tu, te, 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 to, to, tu, tu, ti, ti, ta, ta, taali, teeli, talla, looti, tolli, lutu, toli, teela, looti, tolli, lutu, toli, teela, taali, teeli, talla. Iri hinkuna biiriizo kaŋ se i ga ne te a cawyaŋo no-ya. Iri koy ka araŋ se biiriize hinkanta kaŋ se i ga ne ce ga. Iri ka araŋ se biiriize hinkanta cawo kaŋ se i ga ne ce ga. Ce, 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 ce. Co, co, ca, ca, cu, cu, ci, ci, ce, ce, co, co, ca, ca, cu, cu, ci, ci, ce, ce, ceci, coli, colle, catu, cottu, cilili, cilla, cale, leci, ceci, coli, colle, catu, cottu, cilili, cilla, cale, leci. Iri hinkuna cawo ne no iri ga gayi, kala iri ga ŋwaaray Koy Hanna ga, a m'iri cabe haniizo kaŋ ka iri ma ka ga du haŋ kaŋ iri tonton araŋ se. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Araŋ alfaga no, Alkayru Adamu kaŋ go Coota. Iri alfaga, iri cawandikoy Alkayru Adamu Karma Boboye kaŋ go Coota, iri ga ni fo nda goy gumo gumo gumo, Irkoy m'i cabe i no wano koyne.